U Chokrimi ko thüratho lü künü tetsü küsa, süpüsü metso mera küsü sü thisüyo. Uko tsüzi, Chokri Area Wrestling Meet 2024, Wrestlers Welcoming Night. Sino sü uko barozü. Chokri Area Wrestling Association va sümüri tü hiolühi u Chetheba Town no host thi dozü. Mu Chokri Area Wrestling Association hi thro hio hi rüna küri vo affiliate thiya no sü hilühi künü küzü sü thiyo. Mu tütha va sümüri tü hiolühi u NWA champion thi küvori Mister Venuzo Dawhuo mu u senior players tropü va sa to tsetseo ve mele thingo besüve to chimu, hiko hi shiri vo rezüdozü. Mu tha Chethebami town zalüno u Chokrimi thome doko metü unü no sü neko zü yowe. Mu tha u Chokrimi chita le bimo, e u Chakhesangmi chita lü shiri, u Nagami chita lü shiri vo künü do hiko metü lüko neko poho pü shiri unü tha thisü mu küve thi vo Dolezo, Chetheba. Dolezo Hesü, Chetheba. Dolezo Hesü, Chetheba. Thenizu. Venuko Dawhuo, Thenizu. Venuko Dawhuo, Thenizu. Besükhozo Resü, Thenizu. Besükhozo Resü, Thenizu. Medojo Kapü, Thenizu. Medojo Kapü, Thenizu. Venuzo Dawhuo, Thenizu. Venuzo Dawhuo, Thenizu. May I now request our Pastor Peter Sono, Pastor, Mission Church Chetheba, to come forward and pray for the wrestlers. Ko ba hori ko künü ma ko noko müzare chetü küzü thi do me. Sizi no, ino mütü ko süthi no, kümnü puje, thoro chop no, sa, tsü küzü thi mo ko mütü ko küzü no, külü hür do me. Tü mu sotho lü kübayo, hakopo Jehovah. Mhamütü no mütü mülü püzü nako tsü küzü thisü. Tüsüzo bavu doko mütü ri mbelü ba, si no kha püzü nako tsü küzü thisü. Mütso tü hiyo lehi, hako Chokrimi ko bo vüsü no, theti lü Chetheba town lü no künü küzü hi, program lü ba küzü thi. Sizi no müdo da küzü bi no, hako küla püsü no, theti lü tso de. Sizi no mi püpü küzü küla püsü no theti lü tso küzü na, hako müza küzü ka püsü no ntsü küzü thisü yo. Hako krumi ko kropü vo tso mo no chode lü tada küzü kropü ba, si küzü na no soko sümü tükori khuru gu püsü no ta küzü thi de. Sizi no ko püsü no vese hro no püsü no town li tso küzü pü ta, town li tso küzü thi küzü thi de. Nyepo Jehovah, Nagami ba ri hako Chakhesangmi ko vo kata tüce ko, hako küneko ri, künü hi khapüzü na hako rüzhü pü thi, künü hi khapüzü na hako kuku khapüzü na thapüzü mika küzü mhatho pü thi no vo küzü thi, vele tsü do present generation li pe küba thi ce, künü hi khapüzü na rüzhü küve pü thi no, o Nyepo Jehovah no, Chakhesangmi ri khrüsü, Chakhesangmi ri gula küzü thisü, nthucho küve, n favor khapüzü no, Chakhesangmi tsüsü no, Nagami mhuzü lü ri, zatho küve pü kra küzü thi, si no ba küzü na no, Nyepo Jehovah küthüzü khapüzü ntsü la küzü thisü mü. Bavdo hilehi, hako künü mako püsa thekilü küngu no ba küzü hilehi. Nyepo Jehovah no puko mi pu küzü khri küzü thise. Mi pui ba no, hili ba no kümüzhe da küzü thita hi. Sudo rüzü va ko toko mütü ri no ko khri püsü no ba küzü thi. Mi pui ba no ulumu ko da hi. Nervous da, mürpü da, sizi no külü pü no mhatho thire da küzü thita hi. Vele no mi pu pu küzü khri küzü thise. Nthucho küve ka püsü no ko tsü küzü thise. Sopo bo no ve do sele no sü program lo ba, mudo küzü pülü ba küzü thi do. Sikina no tso tülüri, hako Chokrimi dolü no, küve tho bono pra no la pra no Nagami tüjülüri, Chakhesangmi tüjülüri, küve tho thi no nza thi mele küzü thi süla küzü thi kütuna, hako mi pu küzü ko cho küla püsü no tha, künü ma thi no va thi thi lü ba küzü ko mütü ko mo tso küzü thi se, sizi no, künü va ko toko mütü ko lü no puko khri küzü thi se, si no puko thi mo shi no küsü rhor ka püsü no ko tsü küzü thi se, thü pü küzü thojor ka püsü no tsü küzü thi se, rüzü küve sü tha püsü no mi ka küzü tha ma thi küzü thi kütuna, mütü ko tsü sile, uko thekü no ba va küzü, uko zü no kümüza ko, kümükro no vo küzü ko mütü ko ri, rüna püpü lo vo küzü ko mütü ri no nthucho küve ka püno ko tsü, bu küzü sile, mu puko püsü no theti lü tso da küzü pi no, kütüzü ka pün tsü sü yo, sudo nu na ko kümüza na ba va ko toko mütü ri na ko dolü ba küzü thi no, nrü pü bu no, mi püpü küzü, kükha püsü no ba küzü thi de, si no, Jisu za lo, po za vije thücho küve ko cho püno ko zewe. Amen. Müza ho. Süsü mütsa hi limi zo pari süsü no uchiri pon sava, tsale hi no lockdown tüche, hau zümi go tavo le shoti, me thüra tatsü le shoti do, sino hau tatsü. Ato laga from te jai kene khaise, wapas ahise, sibi no hau tavo sokha roti rüti va. Hau zümi masü no sokha roti rü va, azümi hani sü no ganyo sü sü choba puri sabji za. Ele siri i tapa müzü va, sibi che azümi go no mütsa kha sü che by mistake lü no ti kü chiva no mütsa pu atavü, ganyo le lü a. Sü sü no hau chüzomi, azümi go mütsa chüzomi, zü no pu go no, chüzomi go no, ugo Chokri ma mütsa tun tro sibi kuyu thiyo. Sibi le abu mütsa ganyo sü mütha pe de si no lamda. Sa iri sü sü lümü shü ke the no, are hi ma tro khasü abu mütha do si tho thi kuyu kümnü thiva le siri lamda zü no mütsa sü mütha sü le api da la. Sibi le very shiri tsa le hi vo ta vo zo sü do si no. Akhuni muri, like, kükre trend, anishi kükre trend chüyo, ugo Chakhesangmi putu muri, Chakhesang Nimok Power sibi je pemki, ugo Chakhesangmi pemki ri no, are hire Nimok Power hi pu ba no. I think it's a proud identity, even people call us Nimok. And this is a song about that. Hey yo yo, I wanna entertain. Listen up, and with my vocal, I'm going local. Ay, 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 ay. Ajikali lockdown thaki kene ola pakala huya sinaki. Nijo kebi babi kene mental husinaki. Kile hoile jakali dindo, nijo kebi kotha na kore. Hoile bi, itia to, kaste sai she koile nijo kebi kotha sotha kuria shuru hoise. Chokra chokri baba ama korte thake khan, family khan sob bala sena. Oi, mo bi bala se, che, sabi do, question hudi bo, nijo kebi reply kuria shuru hoise. Aje ki kam kuri she kwa, hudi she, well, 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 uti she, khai she, aro ato laga from te jai kene, khai she, wapas ahi she, gana itu babi she, are, she kwa bi olop Chakhesang la dialect nishna sanda. Bangla she, na hoi na la she, aji no muto na hoi re, muto Chakhesang, I said they am proud to be a Naga Chakhesang. Hoi ni bi, hoi ni bi, so manu hoi ni bi, itia to, Nimok laga kotha olop kobo, I said they Chakhesang khan bishi tan, moi babi to, Chakhesang background pra, celebrities bishi olai sinaki, nana hoi, kobo nam Salman Khan, Aamir Khan, aya Nimok Power bishi tan, bacha time so manu laga favorite superhero kote olai shi kwa. Nam kobo! Shaktiman! Nimok Power, bishi tan! Switch and spice this, yo! This is to, jopo thi zoto, uko Chakhesang za jopo thi zoto, vemo tso mo fele jopo thi zoto, ojo keke kuzuri, mukasuto bone, ane, mitsi nobody, switch and spice this, neme sivitai, never peace every time, neme teki vulei, bakali hetu mo chikada pilei, neme anjo lari ki hi vule moi, uncle, kobi kiji ali raka kajoi, raka mekeke. Saka kiji ali tapi. That was a verse, you know, from an uncle who sells kobi and stuff like that. For the last part, this is the Khezha part. Switch and spice this, yeah. Cause the drum hero, keka hit me down the road. Shipa cause the draw and yeah, beshele die rock. Mobile legend like a pharaoh, beshele die lock. Zemo dio, Acha video anana, meyete, iwe meze ngo titi video, keza kuza miron he, ke luka zetsegini, kedi kuhu pe meji, toso meze mo sene fo, nye me nye tilole. I'm so wrong, don't wanna about this, too long, waiting for the changes, people are depressed, now we can express, feelings are dying, gotta light it up, down the lane I walk, sixty dollars eight street, And reach the parking lot, that seems to be the lane. And missing out every single beat, it's all on me. I told myself one day at a time, but time flies. See my guys, I'm full of lies. Don't want the fries, don't wanna rise. And I got come to know. Say the bottom, say the body, ho. Got the recipe, I could need you, need you. Out for my joy, I share the code. Dark like fifty shades of gray. I'm not Doctor Dre. Never gonna make the pay, guess I better say and let the queen stay. You can hear the thunder like the binder, kinda. Eyes you strike like lightning with some brightening. Say the curse, all behind my back, soaring like my backpack. Burst you, stay step a sec with the wreck. Gotta pick it back right, move to the side. Keep the trash, don't rush, and the cash sign swelling up my own pocket. Wish I had a socket, blew up with my own rocket. Slingshot, never gonna rock in a rotten hole. So I'm thinking, I'm saying big. This ain't no Titanic, call me a manic. Don't ease the panic, I'm going volcanic. Eruption protections to be my own dynamic. European bread and I got French toast, toast. Nagasaki rice and I got Kumanyo. Say the body may, say the body ho. Got a recipe, I could need you need. European bread and I got French toast, toast. Nagasaki rice and I got Kumanyo. Say the body may, say the body ho. Got a That was an unreleased track. Sali kütrere zonda, uto uchokri mijilari zonda. But when the album is out, pimije sino album vori tije, no pimije sino no kütre, süsüka, atsis lasede, sino no uche tsonsayo. Long live our Chokri Area Wrestling Association and also long live to the Chetheba youth for having me. It's been a pleasure. Thank you. Ladies and gentlemen, that was Mr. Zachiko Tetseo from Thipüzu, the so-called ZT Slingshot. Mete ko mezaho. Mha küve thi dono program thi kele thüma mape di, mori thüma vosü hihi mehosü di ma di da sili ze sü program sü ucho di tho. Vele, neko küsü küthi, mha hibi ko hi metsü mo no, vosü program hi va keren hi küsü na, vo ke ko mete ko mezaho, sikedi mu u CTYO, Chetheba Town Youth Organization zaleno, ko hobui, küve no rezü thüma yi, mo the pyo shi, küve no, ko hobui vo. Ne thi ne ba lü release no che do, ne küve tho bu vo, hi lü hi, rezü pü süno, urami va the rho sü de, jiki ji pü süno, mete ko che sho zo ve, ne kumza. Program ko bakri de, mu iho ze se anyi bo Jehovah, nza lü no, chazü lü shiri, küza ti, küza kra do se, kürüte pü ha müzü lü sümba de ve. No pimije joseph hai ko shiri nhüse, hako na hi ko siti sekra ki yo lü, küzü vere, küzü küler hire, küzü kükro thom bevere, se sa anyi bo Jehovah. Tsizi, tizi jo lü hi, küzü se kümüzü hanü. So ze se südo tizi jo lü shiri hako no küzü ve zo no, ha program ko shiri involve lai ko na. No pimije jo na mha küsü ko mo ko nhüse, küpü lü thejo shiri ko se de. Retirement küsü ko shiri no jo se de. Siti sükra ko müzü mpü jo sem hai kümte ko nhüse no, mhamüte ko se mülü no, Jisu la po ja thejo ko cho no shobe. Amen. Da, sina no ko hob shiri, vori ko ba ko metu, ta vo hi süve ho mu, Chetheba production no hako request, ne ko hob shiri vo tasty sü mu, Huni kena sob manu aji bi dikhai dibo apni khan, Naga manu ki ase, bahar manu ki kobo bi itu moi na jane, moi